Bibliya üüreder, nicä cenk etmää kendimiznän, şeytannan, diil dooruluklan, yalannan da düşmää göklerä. Bu dooru kiyat. Bunda halis akıl hem fikirlik. Seläm, dostlar! Bän okudum diil çoktan Sun Tzu kiyadını cenk için. Bu kiyat yazıldıydı binnärcä yıl ileri. Da bu adam Kitaydan yazêr, nicä dooru cenk etmää, ensemää deyni, taramaa deyni, kazanmaa deyni cenktä. Bana meraklı geldi bir er, neredä o yazêr ataka için. O yazêr, ani dünnenin hem büük askerleri, generalları kazanardılar, tarardılar cenkleri kolay, zorluksuz. Anılmış olmadan, insannar onnarı bilmeerdilär. Bölä saklı, altından gibi kazandılar. Açan bakêrsın, hepsi onun elindä. Da bu hem üüsek metod, nicä taramaa. Bän düşündüm, ne derin bir fikir. Pek sık biz kendimiz hiç annamêêrız, nicä bizi aldılar elä. Nicä bizi kaptılar da aldılar esirlere. Nicä üstümüzdä birisi var da kullanêr bizi. Şeytan hem islää yapêr işi bu uurda. Zerä o yalannarın bobası. O o kadar adam şaneer, hem yavaştan, hem altından işleer, küçük yaştan. Başka insannar aşırı, bizim istediklär aşırı, türlü olaylar aşırı, filmlär aşırı, internet aşırı. Ani insan günaha batsın da çıkamasın. Da insan hiç annamêêr, ani şeytan onu taradı. Ani bu olayların ardında şeytan durêr. Adam sarhoşu, adam içkici, sigara içkicisi, adam gezer, durgunamêêr, aylesini sevmeer, para harcêêr, hiç annamêêr nereyi, başka türlü işlerdä o düşüner, neredä duşman, yok duşman, i bölä yaşamak. Ama o kiminseydi elindä bulunêr, kimseydi onu kontrol eder. O kendisi bunu hiç bilmeer, o şeytan. O ölä bir asker, ölä bir general, ani o kaplêêr, esirlää kapêr adamı saklı. Sevgili dostlar, var sadecä bir kuvet bu dünnedä, Allahın kuvedi, İisus Hristosun kuvedi, ani verecek bizä raatlık, serbestlik hem bolluk şeytandan. Sade İisus Hristos var nicä koparsın zincirleri, angılarınnan şeytan baaladı bizi. Onda var kuvet. O Allah. İnanêrsın buna? O sevdi o kadar adam bu dünneyi, ani geldi bu dünneyä da öldü çaprazda, kruçada bizim günahlarımız için, vermää bizä kurtulmak günahlardan. Vermää bizä umut. Ani biz onun yardımından olalım taa kaavi o büük yılandan, o büük drakondan, şeytandan. Sevgili dostlar, Bibliya üüreder, nicä cenk etmää kendimiznän, şeytannan, diil dooruluklan, yalannan da düşmää göklerä. Bu dooru kiyat. Bunda halis akıl hem fikirlik. Bu da islää, faydalı okumaa, istoriya, türlü işlär için, ama halis kuvet bu kiyatta. Zerä bu Allahın lafı, diil Sun Tzu'nun lafı. Sevgili dostlar, siz beendiseydiniz bizim bu videomuzu İi Çoban kanalında Allahın lafı için, Bibliya için hem nicä kazanmaa, nicä olmaa kazanıcı, tarıyıcı, ama kaybetmemää Allahlan. Siz beendiseydiniz bu videoyu, koyun layk, yapın repost. Kalın saalıcaklan.